Asarah s wat i d-issin f ijuɣir, ntɛid Llah, u ṣafi mḥal ṣḥab lbalu imaru. Rebḥen lhadaf amezwar. Ṣṣelb si hurarin nniḍen ur ucin ad ḥefḍen fell-asen arwa idurar. Mani ahraw ɣer-s lqimet-is aqerḍalt jar imeɛcura. W ilaq a ssnen ala issexdamen ahraw. Urar teɣres leḥsab-is. Ikti uɣezdis d umeẓẓuɣ akked umarar. Ilaq a ssned ma ikah terrid ikita f ixf-ih. Qqaren-as lejmaɛt. Mani tani tyal llan nferrez can ṣṣwaleḥ tturaren-ten, matalan, mani qqaren ṣṣelb s wehraw, s ihrawen hakda lkull, mani, yeɛni, d ccɣel d sport, mani qqaren ṣṣelb, yeɛni, s iɛṭay, wa in d lḥajet n iɛṭay wi llan tturaren-t. Ṣṣelb, ccɣel mani steɛmalen-t daymen, yejn daymen ɣer-s ahraw-is, ccɣel ahraw sqedsen-t, ahraw, ccɣel mḥal, ccɣel lgarde-corps n lɛebd n wi, mani itɛessi hakda lkull zzi-s, ixeddem zzi-s, win-is bukur zzi-s, hakda lkull xeddmen zzi-s ṣṣelb, tɛellmen ccɣel ilufan hakda lkull, ma ay gar ay tṣella bunka, ay d-iwet lacayij wala. Ṣafi ccɣel mḥal yij, g lweqt-u mani qqar, ssnen g Japun d lkull karaté, da meɛruf s lɛebt-u wehraw n ṣṣelb. Qqaren-as ṣṣelb, bac en cas yij ad t-isellek, wala mer, s da qeddu da irfed ahraw-is, iruḥ ayyur, ur ittagad la seg lhayc, la seg lɛebd, la iḥeddar wala ḥaǧa. D lfayet taqerḍalt a s id-ttwallant leɛwayed-u ɣef tuddirt imeɛcura idurar. Mani urar tewweh tmuga bac a yili umranǧa jar yid-a innuɣen. Mḥal ma ik snaɛan i imeẓyanen lfayet n turarin u irnin g umlayam akked lmenfiɛet-nsent i ṣṣaḥet. Winni issnen a ičča-ten ahraw, u fell-as itilic ligwad s yar zdat. U g lweqt g iqwawen unuɣ d umsuffi, leɛwayed-u ur ucint layment-in, u tɛeddalent jar n leɛbad. U rnint imexsift d umsefham, g turar itwassnen s wamus i zik. U f wammen, axlal s igida-yu, d aɛuni u ṣeḥfeḍ fell-as. Ziyan imaru, ad as-nini, ncallah, ad ḍefren imeqqranen. Ad ḍefren lejdud-nsen. Awal llan ṭṭfen lɛadet-nni ur ttwexxarn-ic. Ǧǧin-aɣ lwasa, ǧǧin-aɣ hada lwasa, jdud. Nufa ṣṣwaleḥ, ncallah, fell-asen tewxer-c, ad neqqim ha nḍafar tudert-nneɣ, bac abuh tzul, u tḥun. Leɛwayed-nneɣ ma k-illan, ad ten-neṭṭef d tiẓimin, bac ad qqimen did-sen, u da, u fell-aneɣ ad ttawin-c leɛwayed nniḍen, ṣṣwaleḥ nniḍen, ccɣel maci-nneɣ, ad nɛellem, anwa llan nettḥewwes fell-asen, ṣṣwaleḥ-nneɣ necnin, qader mani ad sen-irren leḥwayeǧ d iqerḍula, bṣaḥ nesmeḥ did-sen. Ça veut dire, necnin lazem lǧil n yimaru d idan ila d-yasen lazem ad fehmen belli lḥaǧet tessent-tt cekk, xir seg ulḥaǧet ala d-tdawit i syin, ad tṣewwer Ṛebbi lḥaǧet taqrwa. Lḥaǧet-nni ssent čekk xir, u xir, xir, sɛiṭa, f ma ta d-ittasen s iɣallen. Mani netta fihen, matalan, mac aɛref, truḥen ṣṣwaleḥ, acu mkn, maci d izeɛman lkull, ilufan, bac a ṛebban, bac a ferzen, bac a ɛelmen. Ci mada bina qqimen ha daymen. Yeɛni lḥaǧet-nni ad tnaqqel si igidan n Iɛiṭa-yu, ma k-ṭṭfen f tiyan-u, madam kemmlen f tadist kemmlen, u ncallah qqimen ha, mwadrnen kter, mani rnin amlayam ɣir g lxir, u qqimen tijmiɛin, u ncallah s-yassawen mani a fehmen d mata illan, mata ǧǧin Iɛiṭa-yu, mata la dis, yeɛni mata la ṭṭfen seg igidan n Iɛiṭa-yu. Lazem ad ṭṭfen leɛwayed-u mliḥ mliḥ, u ncallah ad is qqimen i lajyal, ncallah. D leɛwayed uktint iẓuran g umezruy, swint seg waman idurar iryiryazen, rnint g umɛawan f iɛewwiqen n tuddirt. Layment jar uqerḍal d uqeddud, agellan ula nettan iḥfeḍ-it, u yesqin belli tabrat ilaq ad t-issiweḍ ar tarwa n tarwa. Anferkaten a tmezgida ɣ s wulawen n sexsan, zeffer mi sfurjen idern-inu, ala irǧan asečči nniḍen ala yilin g unebdu n ẓẓurin. U nessaram a yili d amlaqa nniḍen, ala yarin idles d umezruy idurar s wureɣ g ulawen n tarwa-nsen. هذه المنطقة الطيبة راح يكون العام ودير هذا الشيء هذا وفيها الخير وفيها البركات، راهم يطعموا ويصرفوا لله في سبيل الله. وهذه الزيارة كذلك رانا ندعو للشبان، الشابات، الشيوخ، جميع من احتاج شي حاجة يطلب الله تعالى يدير ربي مع يد الجميع، وبارك الله في الجميع.